سلام علیکم عثمان۔ وعلیکم سلام۔ جوڑ وشے، بروبرے؟ بیتے بروبرے۔ چی گوشگائے؟ نیٹ کارا نہیں۔ اودا بھی کار نہ کتا لوگا، ادا ٹاور کرا اتکے ہوں کارا نہیں۔ مانے دے۔ ایشی پیکج کتا۔ ہاں، پیکج لوٹی۔ تو عالم بدے؟ حال وش عثمان۔ ہاں۔ بچار مایار مالے گے۔ بلے، بلے، بگو۔ کسی دستے کے پوشی گورے بند۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ تی زمین نہ کنگا بایا۔ پا من ارے۔ گراکی درگی تی کمیشن من دایا۔ ہاں۔ آؤ۔ نی دگے وڑی نہیں۔ دوست گراکیں پٹاں، تو پٹاں۔ کجا ئے؟ تو بیا ہمدا لوگ دپا بیا، من دے منو درگیج آتیں، بس تو ڈکا کپانے نی، منا درگیج کت نہ کنے۔ بس شر ایں۔ زمین سرا ئے لوگ دپا؟ لوگ دپا بیا۔ بس شر، محمود کاں، او بس شر۔ گراکے ما شر ایں، تو واستا کارا۔ شر ایں۔ بیال نہ بیا۔ ہاں، ہاں۔ مرچی شپ محمد ترا شکار ہچ نہیں۔ شکار ایں تی دستا کپگا نہیں۔ مردم کنگلائیں، من یلا اے کرگ دارا مردم بری۔ رو لوگ بند تی دہ دہ مشن ببراں۔ ہشک بانا ظاہر نہ باشن، کچل مچل ہم پاچاں مشن ببر ریٹ باش کنا۔ او بلے ظاہر ایں چو کرگ مردم داسے ہوں گون نے۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام، خدمت ڈاڈے، چون ئے؟ وشے، عظما برابر ئے؟ شکر اللہ پاک ئے۔ کرا کرا اوشتاتگ ئے؟ کرا کرا ما اوشتاتگ، من گوشی دار شریں داراں۔ بلے مئے ملک ء در کرگ ء پد کرگ بہا ہوں نبی۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ کرگا بل؟ ہاں۔ منا گراکے شوہاز کنو بدے پسند واسطہ، پسند زمین نہ شو تی زمین نہ بیا کنا۔ پسند تی زمین نہ بہا کنگے؟ ہاں، شریں زمین نے او۔ ہاں۔ او پرنٹ سرائیں۔ او ہاں۔ چی گوشتے مرچی زن کجا آیا؟ گوشی ما لوگ دپا آیاں۔ ہاں۔ گراکا بزیر بیا من لوگ دپا۔ او۔ اما پدا وت گراکا زیراں برا زمین سرا شی زمین وت پیش داراں۔ ہاں، گڑا شی زمین ما وت زیراں، من مردم ہستیں زیر تے۔ ہاں؟ او۔ گڑا من گراک در مگے جاں۔ ان ما ور روانو لوگ دپا آیا۔ تو دیتا پسند جاگا۔ او، او۔ اور ہمودائیں گڑا، او۔ ہاں، شر، شر۔ شر۔ اگر بھائی کو تی کمیشن ہستی۔ منا بیال مکن۔ شر، شر۔ شر، شر۔ نہ کنے۔ او، او۔ منی حالا روپ و ہمشیں زمین نہ برو ردی دے زمین نے بار۔ اے بلے کمبا نو سیانا بنتا، اشی پدا عثمان و منی حالا رو آیا اون سوج داں، ادا کہ منا و حال داں۔ من مرچی مراں شو وڑی کنش زمین نہ من لازم براں۔ زمین منی 35 لکھ کا شر ایں۔ گیشتر کناں قیمت نیاری، مخلوق ء زر بنیں، 35 ء کی بزیرتی شر ایں۔ سلام علیکم واجہ پسو۔ وعلیکم السلام۔ ڈاڈو جوڑ وشے، وشے، برابر ئے، برابر طبیعت ئے۔ وشے؟ شکر ئے، مرچی چی آتکگ ئے باریں؟ مرچی ما اتکاں، چو گوزگا مگو تی حالا گراں، چی تو کم وش وش نہ دیگے؟ اشار طبیعت شکر ئے۔ آؤ۔ آؤ، چو طبیعت تو چو نہ کتا کہ وش بی بی۔ چو گندے چو کمزور کمزور ئے، من ترا نہ کتا، اللہ پاک ترا بیماری دا، پتہ منی سرا تو مچین بے زہر ئے۔ دو سینکل تو بو، ہار منی بو، من چون پریشان نہ باں، کمزور نہ باں۔ آ سیکل و ہار ما نہ برتگاں، تو وسر پریشان ئے۔ تو کیا برتگاں؟ آ کہ ہار ما برتن، نوکی ما داتا، حبس کنگا انت۔ ہاں؟ ہو، ہو، آ کمو دیر لگی کاروباری۔ ہاں۔ دگہ حالاں بدن، شی تر زمین نشار رکیا تو بہائی کنگے۔ پدا منی رد دے گپتگے؟ اے چکر من ترا رد نہ دیاں۔ اے چکر زر من گون من کستگا آیاں۔ پکا؟ پکا، پکا بہائی کنے۔ 35 لکھ ما کتا۔ 35 لکھ؟ آؤ۔ اے چکر من ترا چکی دیاں۔ چکی من گوں چکی۔ چکی۔ او۔ چکی کہ مخلوقاں ایشی توکا زر باریں چے طریقے مانا، اود بینک ء بری و کیش کنان دیاں، اے چکر مان رد کپگان آیاں، آنگا بلکہ رد کپی چون۔ بشاریں گڑا۔ پدا مردمانی دیما اروا نویسانی انو بدیے۔ انو ترا ندیانی۔ ہاں۔ بریں اود اروا نویسانی دیما لکی دنتی، ما ہمانی دیما مردمانی کا ترا چکا دیاں۔ زمین ما زرتا۔ آؤ، بتے زمین پیش داراں۔ قیمت چی چکے تو؟ 35 کتا۔ 35؟ آؤ۔ گڑا ما زرتا، ترا چیک کا ہمودا دیاں۔ بشار ورا اسٹمپ پیپری بنائینے، نو چیک کا من ہمودا بدے۔ جاگا من پیش بیا تو پیش داراں بیا۔ تو پیسر ہے، جاگا منی کے من بلی پیسر با۔ بیا تو اتک نہ کنے۔ من پیدا کا اتک نہ کنا۔ جاگا ایشیں۔ 35 لکھ کی وشیا بیاں۔ ماما شریں جاگہے۔ گڑا رویں اود بازار ء۔ بریں گڑا۔ بازار رویں، اود ہما کاغذ ء لکھیں، ہاں۔ اسٹمپ پیپر ء، اروا نویسانی دیم ء، ہاں۔ آنی لکھیں مردمانی ما ترا ہمودا گڑا چیک ء دیاں۔ بریں گڑا۔ بریں۔ منا قبول، اے چکر تو منا رد دات نہ کنے۔ نہ دیاں پسون۔ ہاں۔ کمو گرم میں مرو سیکل کر، سیکل سر بازار ء رویں۔ برو دیر مکن گڑا۔ ہمودا بوج ما ہنی کایاں۔ برو، برو دیر مکن، جلدی بیا۔ نہ اتکے؟ بیا واجہ پسو سوار بی۔ اے سینکل گوشے دیتگیں سینکلے۔ سلام علیکم، سینکل ہمیشی ہے، جتن مزان سے کر رہے ہیں۔ اے سینکل ہم رنگی چیز مچیں آسن، آسن و رنگ نا، اے رنگ باں۔ اے بلے یکدم پورا منا میچ کنگا ایں چیز۔ انا، انا، آسن ہاں؟ رنگ تو چیزے چی رنگ تو آسن کہ گندے تو اے رنگ ما دیتا۔ شفیع محمد۔ او۔ سودا من تو جتا نا، او۔ ببریں دفتر شے اسٹمپ پیپر ہی لکھیں۔ او، بری چیک من کسگا تو اسٹمپ پیپر بلے ترا چیک کر دیا۔ بشر رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ بلے چون ہے؟ واجہ تو وشے برابر، واجہ خیریت ہے، سب سلامتی ہے ہمارا تو۔ اسٹمپ پیپر ہی بلک بدے، ما سودا ہی جتا زمین ہے۔ اچھا، اسٹمپ پیپر ہے سر۔ آؤ۔ اسٹمپ پیپر سر، شن جاگہ چو سودا ہوتا؟ سی و پنچ لکھ کا من جاگہ ایشی کرا بیا کتا، جی شفیع ہاں۔ محمد ہے۔ جی ہاں۔ واجہ پسند ہے، یعنی جاگہ بیا کتا، 35 لکھ کا شفیع محمد زرتا۔ جی ہاں۔ 35 لکھ کا۔ جی ہاں۔ او، منی واجہ گڑا۔ نی دانے تو نے؟ ہاں۔ زر بھی وصول بیتگا، بلے زر وصول بیتگا۔ او۔ زر دے وصول لکھے۔ چیک کے دیکھ لو، مطلب۔ چیک کے منا دات کہ 35ے گا، ہاں۔ صحیح ہے۔ زر وصول بیتگا، جی ہاں۔ لوگ کے بیر من دستخط جنا۔ پیسہ تئی سرا باں۔ انا، ما کہ بیا کتا تئی سرا باں۔ ہاں، ہاں۔ تئی سرا باں۔ ہمائی کہ واجہ باز وقتا۔ ہاں، تئی سرا باں۔ ہاں۔ یہ تو پد جاکارے بات شرے مردمے۔ جی ہاں۔ ہاں۔ اسی دنیا اسی۔ ابرے گڑا نی ٹیم دے۔ اڑے، شو صدیقی منا دا 35 لکھ سودا آئے دا، سرے اوش منی شتا یار، چنا کلا بے کجا شتا؟ چاراں باریں کجا شتا صدیقی منا داتے یار۔ وعلیکم السلام، عثمان جوڑ وشے۔ بروبرے، عالم بدے۔ حال وشیں، من ترا ہر ٹیم بیتا، من پریشان بیتگا، مرچی من گلا بال ترا گندگا۔ سودا لگت مئے۔ آؤ، آؤ۔ کئی گوما؟ شفیع محمد گوما۔ ہاں، بلے، بلے، گڑا منی کمیشن؟ من ارتے داتگی چیک کی نا۔ آؤ، آؤ۔ ما چیک بری کیش کنی، کمیشن آدھا ہے، آدھا جان بے کے چارا؟ اشی لکھاں پڑی درو بیتا، چیک کی چہ منا داتگی۔ چیک کے سرا 35 لکھ کو لکھتا، بلے شی دستخط کو جے؟ من چی دستخط تا جانا؟ تو دیگه چون کرے؟ ہاں۔ شفیع محمد بے لگی دستخط، یکی دا دیما، دو پشتا، شفیع تیز مینو بواو۔ انچو کہ چار سائیکل تو سے بس زمین گپے شو۔ بچا تو شومے مردی زبان ہے، من رخ تو۔ پتے موستے تی دپرا شوم دپ۔ اتے با ما پریشان کنے۔